We ciari. Twambiria au. Nontu uririe mantu ja nkuagaya. Ii. Cia utethereria muntu akura. Ii. Akimenyaga Mwathani uu wamumbire. Bwa mbere, tukambiriria akui o aja. Mumiru akiuma na aria aumire, ii, atongeretue i muntu witwa Mugwe. Yes. Na tukiuma Rukanka, ii, Rukanka ni rutere rwa iria. Ii. Ntiagweta iria itune. Ari. Iria itune no Mugwe waringire. Yes. Riratuikana, antu baromba kuuna. Ii. Lakini tukweja, itwejere, tweja twakinya antu ugatega ndene ya map, iria bugwita map, ii, ya nthiguru, ii, no wone antu gwetagwa Meru. Ii. Twenama, tweja iriene, ii, riria bugwita Lake Victoria, twethira maitha, ii, twatiga muntu ugwitwa Mukisii. Ii. Nio bwitaa Kithii. Kithii. Kisii. Yes. Twenama. Twatiga Meru Arusha. Twenama. Ii. Twethira Rukanka. Twina Mugwe. Twina Mugwe. Ii. Hai, tworiende atwitire iriene na twaumite iriene. Ii. Twaitia. Tweta bworio. Tweta twakinya antu gugwitwa Shungwaya. Shungwaya. Aria mumero jwa ruuji ruru rwitagwa Tana River. Tana River. Aria jutonyere iriene. Au nio twarungamire. Ikwagire na mantu amaingi. Itwathirwe ni nguo ntune, indi jau tukaria rugono ruu kairi. Tukaria ruu. Nandi bautwa mantu ja kuthithia, jana, ii, ja marito. Ii. Ria mbere atwirire, twerirwe i munene wao, turite ng'ombe, ii, ikurika ntaka enjeru. Ii. Iu turathiria. Arauga arienda turite muthemba o ntongu. Ii. Kuuma irinyene kuraja, tutiringithitie na njara. Na njara. Na bau turaingia. Na bau turaingia. Ii. Wakwigua? Arauga na ndere, ndienda kiratu. Ii. Ndienda i? Kiratu. Kina gue. Ii. Kunthe. Ii. Nakio turathithia. Turamunenkera. Hai! Barona muntu uu tutiumumba. Ii. Munene arauga atiri, ndienda itumu. Ii. Ndimuntite nthi, na ndimuntite iguru. Iguru. Riu irio riaturemere. Au ruuji rwaimba? Ruuji rwaimba. Rwaimba. Ii. Twarania ni ata gwakara. Ii. Uria ututongereria na urombere Murungu i Mugwe. Etagwa Koome Njwe. Aha. Etagwa Koome i? Koome Njwe. Koome Njwe. Ti Kaurome Chau? Kege, umenye ntwire mbiji, kwari na Koome Njwe na kwari na Mugwe. Ari nowe Mugwe. Nice. Koome Njwe. Nice. Nowe Mugwe. No ari Mugwe. Nwe warombaga. Nwe waringagia. Lakini ukaigua kuringia, uriuga ni iorogi kana imuga. Ii. Ari, karombaga Murungu. Ko twambiria au na nandi gakarita kigongwana. Ngugi ya Mugwe yari urombi. Urombi aki. Na gutongeria antu uria bakathingata mantu ja Ngai. Guti ngugi ingi, guti ngugi ingi akaringithia. Kurita igongwana. Kurita i? Igongwana. Igongwana. Uga ti mantu ja kirira kia mumiru buririe. Muthinjiri Murungu uria munene. Muthinjiri o Murungu. Nu aritaa kigongwana. Tukiuma nau, kwaritirwe kigongwana kia ii. Kia Gaita. Kwaritirwe kigongwana kia muntu. Ii. Nontu mburi itatheraga. Ii. Kuraritwa kigongwana kia muthaka. Uria